Well, insh dooin hoshiaght mychione kys ren oo gynsagh Gaelg. So, son y chooid smoo, dynsee mee Gaelg veih lessoonyn as coloayrtyssyn, agh va paart dy Ghaelg aym hannah veih Mooinjer Veggey as my vummig. As, yeah, son y chooid smoo, you know, coloayrtyssyn, lessoonyn, stoo myr shen. As cre'n fa, well, cre'n fa t'eh cho scanshoil dhyt dy loayrt as dy ynsagh Gaelg? Well, gyn ourys erbee, t'eh er yn oyr dy vel eh, you know, ayrn jeh nyn gultoor as ayrn jeh yn, well, she quoi ta mish. She Manninagh mee, as ta mee feer voyrnagh mychione shen, as er lhiam's dy re ayrn jeh, you know, dy ve Manninagh dy loayrt Gaelg. My t'ou cummal ayns y Frank as she Frangagh oo, you know, lhisagh oo loayrt Frangish. Stoo myr shen, red cheddin ayns Mannin er lhiam's, yeah. As vel oo jannoo ymmyd jeh Gaelg feer vennick? Son shickyrys, yeah, dagh laa, dagh laa. Just marish caarjyn, marish my lught-thie, myr dooyrt mee ny s'moghey, yeah. T'eh foddey ny smoo ymmydoil na ta sleih smooinaghtyn, er lhiam's. Ta ram caaghyn ayns, you know, ayns dy chooilley ayrn jeh yn laa, dy yannoo ymmyd jeh Gaelg as, yeah, marish caarjyn as y lught-thie son y chooid smoo, yeah. As c'red ta sleih elley, sleih aeg elley, gyn Gaelg, myr sampleyr, ec Castle Rushen as lheid, c'red t'ad coontey jeed as oo loayrt Gaelg cho mie as lheid? Well, quaagh. Shen, agh foddym shen y hoiggal, you know, cha nel Gaelg ry chlashtyn, you know, well, son y chooid smoo dy leih. As tra t'ou aeg as nagh vel oo, you know, feer ainjyssagh lesh y chultoor, t'eh, son shickyrys t'eh quaagh son sleih aeg elley. Agh da my chaarjyn, t'ad smooinaghtyn dy vel eh, you know, cool, cool dy liooar. As t'ad dy kinjagh briaght jeem, you know, cre'n aght t'ou gra shoh ayns Gaelg, stoo myr shen. So, cha nel ad noi Gaelg, aght erbee, agh, you know, beg quaagh. As fy-yerrey, bee oo foast jannoo ymmyd jeh'n Ghaelg 'sy traa ry-heet, t'ou smooinaghtyn? Yeah, yeah, gyn ourys. Yeah, my ta paitçhyn aym 'sy traa ry-heet, you know, nee'm ymmyd jeh Gaelg cho monney as oddys mee. As, yeah, ec ollooscoill, ta mee er chlashtyn dy vel, ec, well, ayns Glasgow ansherbee, ayns y conservatoire shen, well, ta ram sym oc er y Ghaelg Vanninagh er yn oyr dy vel sorçh dy chianglys eddyr yn Albin as Mannin. So, yeah, son shickyrys. Gura mie mooar ayd. She dty vea.